One mane ho reweng dami kamping agu ite ngasang anak. Aram lolong wae roho, inung wae bajang tite, laning le masa wae, one apa, one salang. Hitu itar mangan reweng lami kamping agu ite, one mane ho. Ho tuak. Aram lolong inung wae roho, inung wae bajang tite bao. Ion boga laning le masa, masa wae. Anak. Ho tuak dami ngasang ema. Kudut nggoling ngone toni si jojong ngone gong. Ai tombo dite ho tombo kudut ngasang woe gunel. Kudut pande mangkin sake salang apa? Salang wae. Hitu itar mangan reweng lami anak. Ho tuak curu. Agu rongkon nggitu, nggitu. Rongko. Rongko nggitu. Yo, tabe kat nggitu ya. Calang anceng koe, tambang ke kole lite bo. Ata mopo bae agu pecing dite latang goet-goet ta poso ite du curu. Ai laring can bo tombo dite curu, ma curu se. Polis bo arding dite apa ta pecing dite tombo ta apa ta mopo dite. Te suan bo, hiyo ga, apa curu, curu, curu lonto. Curu. Ngonco nggitu, nggitu. Iya. Sama dia tombo. Nggitu ya, orang tua. Curu lonto ho. Tombo woe nelu. Woe nelu, dedek woe nelu. Rojok tombo, dedek woe nelu. Oh, itu curu lonto. Curu lonto. Iya. Eme cais woe, ai nggong danong. Nggong. Nggong. Eme denge runing nggong ga hilir gapa, hilir weki, kudut ngo apa, ngo curu. Ba loce agu tange. Suan loce, suan kole apa, suan tange. Ya ngo curu. Lonto de meka situ iwo de. Lonto de meka ya cupun, nggitu kole cupun. Na'a tange kole dise, na'a tange. Si ya ta tombo hutung tongka. Ko, manga hio bo lite, ma minga tugas la tua. Toe tongka ne mai. Toe. Oh, nggitu. Lontokin bone ya? Lontokin tongka hot. Cais woe so lite. Iya. Ai polis bo. One pa'ang kole itu. Iya, one pa'ang. Curu one pa'ang. Polis bo wisir lite bo loce ta te tange. Cai kat tongka ho agu weki ya tuan ga woe so ga lonto. Nu rampu, berarti harus toka kat usang, pas musim usang. Iyo. Ko tema kena usang nggitu. Ai, toka te eme pas dureng, toka. Oh, iya, iya. Harus toka katanya. Iyo. Ya, cais nggitu. Lonto sise, lonto loce. Ai nu baur tite ya, lonto wekur. Ya. Yo, anak. Reweng dami ma. Ai ho tite cai. Ya. One mane ho reweng dami kamping agu ite ngasang anak. Ya. Aram lolong wae roho, inung wae bajang tite, laning le masa wae, one apa, one salang. Ya. Hitu itar mangan reweng lami kamping agu ite, one mane ho. Ya. Ho tuak. Aram lolong inung wae roho, inung wae bajang tite bao. Ion boga laning le masa, masa wae. Anak. Ho tuak dami ngasang ema. Kudut nggoling ngone toni si jojong ngone gong. Ai tombo dite ho tombo kudut ngasang woe gunel. Kudut pande mangkin sake salang apa? Salang wae. Hitu itar mangan reweng lami anak. Ho tuak curu. Agu rongkon nggitu, nggitu. Rongko. Rongko nggitu. Rongko. Agu tuak agu rongko. Itu untuk du curu, acara apa itu? Acara, ya. Lonto wa itu, curu lonto wa itu. Lonto wa. Rongko rais. Iya. Oh. Coba, coba. Ti wales. Reweng sih. Ema. Neho reweng. Tombo ema agu anak. Iyo, tombo ema agu anak. Neho reweng dite. Ai curu kami ngasang anak dite. One mai ya. Curu dite wale. Ma. Ya kita manga ya. Celan one mai ya. Reweng dite, latang curu ami ngasang. Sangged wali me ba dite curu ami ma. Ciamis. Ho lami tiba. Aya, toe ngance bayar, Leso hitu, mane hitu, dopon itu kat reweng. Iyo, nggitu, reweng kat nggitu, reweng nggitu, reweng. Sangged reweng dite, ciamis. Wali me dite, ba latang curu ami, ciamis. itu tetap itekin kole, te kolon, karong. Oh. Temang hiot nggon kole du wale hitu dise, cala, temang. Lipet limen kole. Temang. Temang. Iyo, boleh. Reweng itu kat. Iyo. Ma, reking taus. Iyo. One nai taus. Iyo, bo, ciamis. Lelo, ciamis. Oh, itu kalimat itu. Harus, maka kat kalimat itu. Jadi, ya, reweng dite, agu wali me dite. Iyo. One naik damis, ciamis. Iyo. Oh. Karong. Sehingga karong. Lulung. Beres loce, so. Kalau nabi hasil loce. Titik hasil loce. To opsi sege te, lulung loce ga. Maka lo petugas ne tu ga? Anak itu bo manga, bo hae lako siong tete. Kuti pada loce agu tange sia. Tua kio bo ga one ise gi. One ise gi. Iya. Cai bo ne lite ga, lonto sise. Ai polip bo apa gitu. Nekak seboa bekio ne mai. Lonto sise ga. Olo dia cau lime. Oh, cau lime di? Cau lime. Cau lime. Madis poli cau lime ga. Itu lena ris la. Ris kole. La mori one mai tongka ho. Anak hitu me. Ko sia betara. Ris, ris bon kat itu. Te ris, ris bon kat te itu. Ris tua. Toe. Oh, ris bon. Ris bon kat. Hanya acara apa kali? Oh, ris. Walen kole lise ga. Iyo. Ris moga, hitu tite bo ko. Hitu tite bo ko. Oh, toe nggo, lako leso bo. Toe. Oh, beda ris. Iyo. Damang de apa itu tumbuh. Oh, beda ris. Eme ris woe nelu. Ai poli bantang. Poli bantang, poli reke. Poli reke. Musi olon. Musi olon. Oh. So itu bo le tega. Hitu bo ko. Hitu bo ko anak. Iyo. Ah, poli reke. Poli reke. Poli bantang. Duvangkan. Ris apa kole ite, toe hanang ris wagal. Ris apa kan? Ris apa kat eme tara olo tombo agu ngasang weta agu nara, tetap ris na hitu. Oh, gitu. Ame poli baen musi olon, poli baen. Poli tombo, poli kreba. Iyo. Oh, gitu. Hitu apa? Hitu bo ko. Iyo, hitu. Sedangkan eme nggo lite ga, ris meka lako salang. Iyo. Apa istilah nggak mana dae to korong. Istilah eme nggo le, cenggo pete. Cenggo, ya, cenggo. Cenggo. Tema bae musi olon. Tema bae musi olon. Ko nganceng kole apa? Komen, sehingga konen bae. Ris ne hitu lite ga. Lako leso bo ko. Ambil leso. Hitu bo ris eme meka. Meka. Tema bae musi olon. Tema reke musi olon. Tema reke. Poli hitu lite ris ase kae. Nah. Ris ase kae. Misal kae ngo one ase. Heeh. Ris mai ce ite ho. Oh, mai ce ite bo. Mai ce ite. Oh, ko tela lako leso itu. Toe. Lako, oh. Mai ce ite. Ayo, bo, ase kae. Oh, ame ase kae. Iyo, ada hubungan ase kae gitu. Mai ce ite. Ase kae. Bisa lejong tahu gitu. Iyo, lejong, lejong. Oh, itu iya. Mai ce, mai ce kota. Oh, mai ce. Lejong. Lejong. Tapi me tadang main ya lakon bo ga. Menggo tadang main. Lako leso. Itu bo. Lako leso. Lako mane. Iyo. Oh, itu sa ris apa. Tapi itu me udah tombo woe nelu. Hah? Hitu bo ris na. Hitu te bo ko. Hitu bo ko. Ada. Gitu. Gitu. Sehingga walen kole lise ga. Iyo. Intin kat bo te ga, one apa hitu, tema pake tuak. Toe, tema pake tuak. Aya, ris biasa.